ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ନମସ୍କାର। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ମୁଇଁ ତ ବହୁତ ଭଲରେ ଅଛେଁ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ବି ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ। ଆର୍ ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଥିବେ ଯେ ଇଟା ମୁଇଁ ମୋର୍ ମା ଘରକେ ଆସିଛେଁ। ହେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ମୁଇଁ ନାଇଟି ପିନ୍ଧିଛେଁ। ଆରୁ ହେନ୍ତା ବି ନିସେ ଯେ, ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଘରେ ବି ମୁଇଁ ନାଇଟି ବି ପିନ୍ଧସିଁ ଘରେ ଥିଲା ବେଲକେ, ବାହାରକେ ଗଲେ ତ ଶାଢ଼ୀ ସୁଢ଼ା ପିନ୍ଧସିଁ। ଆର୍ ଇଟା ମୋର୍ ମା କହେଲେ ଯେ ଯ ଆମର୍ ବାରିନୁ ସୁର୍ଷୋ ଶାଗ୍ ଦୁରା ତୁଲି ଆନବ ଯେ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧମି ବଏଲେ। ସୁର୍ଷୋ ଶାଗ୍ ବହୁତ୍ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ଆମର୍ ବାରି। ଇଟା ମୋର୍ ଭାଇ ଚାଷ୍ କରିଛେ। ସୁର୍ଷୋ ଶାଗ୍, ମୂଲା ଶାଗ୍, ତାର୍ପରେ ମେଥି ଶାଗ୍, ଜୁଆଣି ଶାଗ୍, ଧନିଆ ପତର୍, ଏନ୍ତା କରି ବହୁତ୍ଟେ ଚାଷ୍ କରିଛେ। ଇଟା ଆମର୍ ବାଏର୍ କେତେ ପ୍ରକାର୍ ଚାଷ୍ କରିଛେ। ଏନ୍ତା ଶାଗ୍ ମାନେ ଖାଲି କରିଛେ। ତାପରେ ହେଟା ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଜଗା ହେଇଛେ। ଜଗେଇଥିଲା ଆଗରୁ ବି, ସେଟା ଗୁଟେ ଥର୍ ସର୍ଲାକେ ଆର୍ ଥରେ ଇଟା କରିଛେ। ଆରୁ କୁକୁଡ଼ାମାନେ ଖାଇଦେସନ୍ ବଲିକରି ଇଟା ଏନ୍ତା କରିଛେ, କପଡ଼ାକେ ଘୋର୍ଲା ବାଗିର୍ କରିଛେ। କାଏଁଯେ କି ସେ ତାର୍ ବାଡ଼ା ଦେଲେ ବି ସିଆଡ଼ୁ ଚିଙ୍ଗଲି କରି ଆଏସନ୍ ଆରୁ ସବୁ କୁଡ଼ି କୁଡ଼ା ପକାସନ୍। ହେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ଏନ୍ତା କରିଛେ ଇଟା। ନାଇଁ ହେଲେ ତ କୁକୁଡ଼ାମାନେ ଆସିକରି ଖାଇଦେସନ୍। ଯେ ଇଟା ମୋର୍ ମା କହେଲେ, ମୁଇଁ ଏକ୍ଲା ନି ଯାଏଁ ବଇନି ଯେ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ହେନ୍ତା ହେଲେ ତୋର୍ ବାପା ସାଙ୍ଗେ ଯା ବଇଲେ। ଯେ ଇଟା ମୋର୍ ବାପା ବି ହେଲ୍ପ କରୁଛନ୍। ମୋର୍ ବାପା ଆର୍ ମୁଇଁ ଆସିଛୁଁ। ଇଟା ତୁଲୁଛୁଁ ଶାଗ୍, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ପୁରା। ଆର୍ ଇଆଡ଼େ ଇଟା ମୋର୍ ବାବୁ ଖେଲୁଛେ, ବେଲ୍ ଗଦା ହେଇଛେ ତ, ମୁଇଁ ବି ଯିମି ବଏଲା। ଆରୁ ଇଟା ଖେଲୁଛେ, ବେଲ୍ ଖେଲୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଛୁଆମାନ୍କୁ ତ ବେଲ୍ ଦୁରା ହେଲେ କି କାଣା ଖେଲବାର୍ ଲାଗି ତ ବହୁତ୍ ସଉକି। ବେଲ୍ ଥି ଆମର୍ ବାବୁ ପଡ଼ିଥିସି ନ। ଆମର୍ ଇନ ବି ନିକେ, ଆମର୍ ମଣ୍ଡଲ୍ରେ ବି ସେ ଖେଲ୍ସି ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ। ବେଲ୍ ଯେନ ଗଦା ହେଇଥିବା ଖେଲ୍ସି। ଏନ୍ତା ଛୁଆମାନେ ତ ବେଲ୍ ବୁଲା ଗଦା ହେଇଥିଲେ କାଦୋ, ବେଲ୍, ପେନ୍ ଖେଲବାର୍ ଲାଗି ତାକର୍ ବହୁତ୍ ଆଗ୍ରହ ଏ। ଆମର୍ ବାବୁର୍ ତ ବହୁତ୍ ଆଗ୍ରହ, ବେଲ୍ ଧୁଇଲ୍ ଖେଲବାର୍ ଲାଗି ଏକ୍ସପର୍ଟ ଏ ସେ। ଆର୍ ଇଟା ମୋର୍ ବାପା ତୁଲି ଲାଗୁଛନ୍ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ। ଆରୁ ଏନ୍ତା ଘରେ ଚାଷ୍ ଟିକେ କରିଥିଲେ କିଛି କିଛି ମିଲୁଥିସି ନ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ଘରେ ତ ଚାଷ୍ କଲେ ସବୁ କିଛି ମିଲ୍ସି। ଆର୍ ଘିନ୍ବାର୍ ବି ହେତ୍କି ନି ପଡ଼େ, ଖର୍ଚ୍ଚା ବି ହେତ୍କି ନି ହୁଏ। କିଛି କିଛି ମିଲୁଥିସି ନ ପନିପରିବା। ଆରୁ ଇଟା ମୋର୍ ଭାଇ କରିଛେ ଜୁଆଣି ଶାଗ୍। ମୁଇଁ ଜୁଆଣି ଶାଗ୍ କେବେ କେବେ ବି ନି ଖାଇଥାଇ ତେଲ୍। ଆମର୍ ଘରେ ଇଟା ଫାଷ୍ଟ୍ ଖାଏଲି। ମୋର୍ ମା ରାନ୍ଧ୍ଲେ, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ, ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ଇଟା ହେଲା ଜୁଆଣି ଶାଗ୍। ଆପଣମାନେ ଯଦି କେବେ ଖାଇଛନ୍ ବେଲେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି ଜଣାବେ। ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ, ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି। ମୁଇଁ ତ କେବେ ବି ନି ଦେଖିଥାଇ ତେଲ୍। ଆପଣମାନେ ଖାଇଛନ୍ କି କାଁଜି, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି, କାଣା କାଣା ସବୁ ଜଣାବେ କମେଣ୍ଟ କରି କରି। ଆରୁ ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ବି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ ଆରୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ନି ଭୁଲବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଆରୁ ଆପଣମାନେ ତ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖସନ୍, କେବେ ବି ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ ବି କି କମେଣ୍ଟ କେବେ ନି କରନ୍। କମେଣ୍ଟ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରବେ। ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଲମ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ ନି ବନଉଥାଇ। ଏଭେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ହେନ୍ତା କେତେବେଲେ କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଛାଡ଼ି ଦଉଛେଁ। ସର୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ଖାଲି କରୁଥିନି। ଆଉ ଲମ୍ବା ଭିଡ଼ିଓ କରବାର୍ ଲାଗି ଆଗ୍ରହ ନି ଲାଗେ, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କି ସପୋର୍ଟ କଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ଇଟା ଆମେ ଆନ୍ନୁ ଆମର୍ ବାରିନୁ ମୂଲା ଶାଗ୍। ମୂଲା ଦେଖୁନ୍, କେତେଟେ ମୂଲା ବାହାରିଛେ ଇଟା। ହେତେଟେ ମୂଲା ଆନ୍ନୁ। ତାର୍ ପରେ ସୁର୍ଷୋ ଶାଗ୍ ଜରିଥି ଅଛେ ଇଟା। ମଟର୍ ଚନା ଇଟା ମୋର୍ ଭାଇ ବଜାରରୁ ଆନିଛେ, ସେମି, ମଟର୍ ଚନା କରି। ଇଟା ମୋର୍ ମା ହସୁଛନ୍, କାଣା ଗୁଟେ କେଜି ଚିଡ଼ାଲେ ଆରୁ ମୋର୍ ବାବୁକେ ଚିଡ଼ାଲେ ଆର୍ ହସୁଛନ୍। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ସେମି ବାଛୁଛେଁ। ମୋର୍ ମା ସେମି ତରକାରୀ ଆରୁ ମଟର୍ ଚନା ଲଗେଇ କରି ଫୁଲକୁବି ତରକାରୀ ରାନ୍ଧ୍ମି, ବାଛି ଦେ ଟିକେ ବଏଲେ। ତ ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍, ମା ଘରକେ ଗଲେ ଟିକେ ଇଟା ଲାଗ୍ସି। ଆରୁ ମୁଇଁ ଇଟା ନି ଗାଧବାର୍ ତେଲ୍। ବସିକରି ମୋର୍ ମା ପହେଲା ହେନ୍ତା ହେଲେ ବାଛି ବୁଛା ଦେ, ତାର୍ ପରେ ଗାଧବୁ ବଏଲେ ଯେ ଇଟା ମୁଇଁ ବାଛି ବୁଛା ଦଉଛେଁ। ଆରୁ ମା ଘରେ ଥିଲେ ତ ଏତେ ନ ଇଟା। ଆର୍ ଯେନ୍ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ ଯେ ହେଲେ କାଣା ସଖାଲୁ ଗାଧବେ ବୁଆ, ବହୁତ୍ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ। ସଖାଲୁ ଗାଧବାକେ ଇଚ୍ଛା ବି ନି ଲାଗବାର୍। ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ବାଛି ବୁଛା ଦଉଛେଁ। ବାଛି ବୁଛା ଦେମି ଆର୍ ତାର୍ପରେ ଯାଇକରି ଗାଧମି। ଆରୁ ମୁଇଁ ତ ଇଟା ଏକ୍ସମାସ୍ ଛୁଟିରେ ମୋର୍ ମା ଘରକେ ଯାଇଛେଁ। ଆରୁ ଏକ୍ସମାସ୍ ଛୁଟି ହେଲେ ତ ମା ଘରକେ ଯିବ ନ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କି ଛୁଟି ମନାବାର୍ ଲାଗି ତ ଟାଇମ୍ ମିଲ୍ସି, ନାଇଁ ତ ଆର୍ କେନ ବାବୁ ଛୁଆ ପୁତା ମାନେ ସ୍କୁଲ୍ ଗଲେ ଆର୍ କେନ କେନ୍କେ ଉସ୍କି ହେସି, ଯାଇ ହୁଏନି କି କିଛି ନି। ତାର୍ପରେ ଇଟା ଆମର୍ ବାବୁ ନାଇଁ ମାମୁଁ ଘର୍ ଯିମା, ମାମୁଁ ଘର୍ ଯିମା ବେଲେକେ ହଁ ଠିକ୍ ଅଛେ ଚାଲ୍, ହେନ୍ତା ହେଲେ ମୁଇଁ ବରି ବନେଇମି, ସବୁ କାମ୍ ମୋର୍ ପଟିଯିବା, ବରି ବନାବାର୍ କାମ୍ ବି ପଟିଯିବା ବଲିକରି। ମୁଇଁ ତ ମୋର୍ ହାତେ ବରି ବନାବାର୍ ଆସେ ଏକା ନି, ମୋର୍ ମା'କେ ଏକା, ମୋର୍ ମା ଏକା ମୋର୍ ବରି ସବୁ ବନେଇ ଦେସନ୍। ଠିକ୍ ଅଛେ ହେନ୍ତା ହେଲେ ଚାଲ୍, ଆରୁ ମୋର୍ ବରି ବନାବାର୍ କାମ୍ ବି ପଟିଯିବା ବଲିକରି। ଆରୁ ମୁଇଁ ଇଟା ଟିଉସନ୍ ପଢ଼ାସିଁ। ଟିଉସନ୍ କେ ହେଲେ କେତେ ଛୁଟି କରବି? ସେମାନଙ୍କର୍ ଘରେ ବି ତ କହେବେ ନା ବେଶୀ ଛୁଟି କଲେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ଛୁଟି ଟାଇମ୍ କେ ସବୁ କାମ୍ ପଟେଇଦେମା ଚାଲ୍ ବଏଲେ, ଆରୁ ବରି ବନେଇ ଗନୁ। ବରି ବନାଲେ ତ କେତେ ଭିଡ଼ ଯେ ଆପଣମାନେ ଜାନିଥିବେ, ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ଘରେ ତ ବରି ବନା ହଉଥିବା। ଆରୁ ମୁଇଁ ବରି ବନାବାର୍ ଭିଡ଼ିଓ ବି ଛାଡ଼ିଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ। ଆମର୍ ମା ଘରେ କେତେ ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ୟାମିଲି ଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ମୋର୍ ଇନ ଶାଶ୍ ଘରେ ହେନ୍ତା ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ୟାମିଲି ନାଇଁସେ। ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଘରେ ତିନ୍ ଭାଇ ଆରୁ ତିନ୍ ଭଉଣୀ, ସମସ୍ତେ ବିହା ହେଲେନ। ମୋର୍ ଖାଲି ସାନ୍ ଦିଅର୍ ଗୁଟେ ବିହା ନି ହେବାର୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କେତେ ମୂଲା ଶାଗ୍ ଆନିଛୁଁ ଆମର୍ ବାରିନୁ। କିଛି ଏକା ଘିନବାର୍ ଏକା ପଡ଼େନି, ପନିପରିବା ଟିକେ ବହୁତ୍ କମ୍ ଘିନବାର୍ ପଡ଼୍ସି। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କି ଆମର୍ ବାରିନୁ ଏକା ବାହାରି ଯାଏସି ନ, ହେନ୍ତା ବଡ଼୍ ଭାଗି ବାହାରି ଯାଏସି। କିଛି ଘିନବାର୍ ଏକା ଶାଗ୍ ସୁଗା ତ ବହୁତ୍ ଘିନବାକେ ଏକା ନି ପଡ଼େ। ଆରୁ ବରି ବନେଇ ଏକା ମୁଇଁ ମୋର୍ ମା ଘରକେ ଏକା ଯାଏସିଁ। ଆରୁ ବରି ବନେଇ ବୁନା କରି ସବୁ କାମ୍ ହେଟା ପଟେ କରି ଆଏସିଁ। ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ସପୋର୍ଟ କରବେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ବି ଆଗକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ। ଆପଣମାନ ବିନା ସପୋର୍ଟରେ ମୁଇଁ ଆଗକେ ଯାଇ ନି ପାରେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଟିକେ ମତେ ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍। ମା ଘରକେ ଗଲେ କିନି ବହୁତ୍ ଫୁରସତ୍ ଲାଗ୍ସି, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରବାର୍ ନି ପଡ଼େ, ଆରାମସେ ଚହଲୁଥିବନ, ବୁଲୁଥିବନ, ଆଉ ଇନୁ ସେନ୍କେ ସେନୁ ସେନ୍କେ ହଉଥିବନ ମଜାସେ। ଖାଲି ହେ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ବଛା ବୁଛି ଇଟା ସେଟା ଟିକେ କରବାର୍ ହେସି। ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ତ ବିଲକୁଲ୍ ମୁଇଁ ନି କରେ। ମୋର୍ ମା ଘରକେ ଗଲେ ମୋର୍ ମା ଏକା ସବୁ କରସନ୍। ଆରୁ ହେନ୍ତା ବି ତ ନିଜର୍ ଶାଶ୍ ଘର୍ ମାନଙ୍କୁ କରୁଛ, ଆରୁ ଇନ୍କେ ଆଏଲେ 2 ଦିନ୍ ଫୁରସତ୍ ରେ ନି ବସ୍ତନ କେଁ ବଲସନ୍ ମୋର୍ ମା, ରନ୍ଧେଇ ଏକା ନି ଦିଅନ୍। ଆରାମସେ ତମେମାନେ ଭଉଣୀମାନେ ସମସ୍ତେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହୁଅ କହେସନ୍, ଆର୍ ସେ ଏକା ସବୁ ରାନ୍ଧସନ୍ ନ ମୋର୍ ମା। ଆମେମାନେ ଯେନ୍ତା ଭଉଣୀମାନେ ଗଲେ ବି ନି କେଁ, ସମସ୍ତେ ମଜା ମଜଲିସ୍, ହସି ହୁସା, ଇଆଡ଼େ ବୁଲି ଯିମୁ, ସିଆଡ଼େ ବୁଲି ଯିମୁ, ହେନ୍ତା ହେନ୍ତା କରି କରି କିନି ପୁରା ଟାଇମ୍ ପାସ୍ କରିଦେସୁଁ। ଆମେ ମୋର୍ ମାର୍ ସାଙ୍ଗେ ହେନ୍ତା କେତେବେଲେ କେନ୍ତା ଟିକେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରି ଲାଗ୍ସୁଁ, ନାଇଁ ତ ମୋର୍ ମା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କରସନ୍। ଆର୍ ତମେମାନେ ଭଉଣୀମାନେ ମଜାସେ ବୁଲ କିନ୍ଦ୍ର କହେସନ୍। ଆର୍ ଆମେମାନେ ବୁଲାବୁଲି କରସୁଁ, ହସି ମଜାକ୍ କରସୁଁ, ଗପସପ ମାରସୁଁ। ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଏନ୍ତା କେତେ ଦିନେ ଦଶରାକେ ତ ବଡ଼୍ ଭାଗି ଆମେ ଭଉଣୀମାନେ ଭେଟ୍ ପଡ଼୍ସୁଁ। ଆର୍ ଏନ୍ତା ଦିନ ତ କିଏ କେତେବେଲେ ଗଲେ କିଏ କେତେବେଲେ ଯାଏସୁଁ। ଯାର୍ ଛୁଟି ଯେତେବେଲେ ହେଲା, ହେନ୍ତା ସୁବିଧା ଦେଖିକରି ଯାଏସୁଁ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଆମେ ହେନ୍ତା ଖାଲି ଦଶରାକେ ଭେଟ୍ ପଡ଼୍ସୁଁ ନ ଭଉଣୀମାନେ, କି ଏନ୍ତା ବିହା ବରପନ୍ ହେଲେ ତ ହେଟା ମାନେ ଭେଟ୍ ପଡ଼୍ସୁଁ, ନାଇଁ ତ ନାଇଁ। ମା ଘରକେ ଗଲେ ବହୁତ୍ ଫୁରସତ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆର୍ ଇଟା ମୋର୍ ମା ବସେଇଛନ୍ ଦେଲ୍ ପେନ୍। ମୋର୍ ମା ସକାଲୁ ଗାଧେସନ୍ ନ, ପୂଜା ପାଠ୍ ସବୁ କରି କୁରା କରି ଜଲଖିଆ ପତର୍ ସବୁ କରସନ୍। ଇଟା ହେଲାନ ଭାତ୍। ଭାତ୍ ହେଲା ଆର୍ ଦେଲ୍ ପେନ୍ ବସେଇଛନ୍, ଫେର୍ ତରକାରୀ ପତର୍ ସବୁ କିଛି କରବେ। ଆର୍ ଇଟା ମୋର୍ ମା ଖାଉଛନ୍ ବିରି ପିଠା, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି କି ବରି ବନା ହଉଛେ, ବିରି ବୁତରା ହଉଛେ, ଆରାମସେ ବିରି ପିଠା ଖାଉଛନ୍ ମୋର୍ ମା। ବିରି ପିଠା ଆରୁ ଗୁରସ୍ ସାଙ୍ଗୁ ଖାଉଛନ୍। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ଚଟନି ବଟା ହେଇଥିଲା ହେଲେ ବି ମୋର୍ ମା ଚଟନିକେ ବେଶୀ ପସନ୍ଦ ନି କରନ୍, ମତେ ଗୁରସ୍ ସାଙ୍ଗୁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବଲସନ୍, ଆରୁ ଗୁରସ୍ ସାଙ୍ଗୁ ଖାଉଛନ୍। ଆରୁ ମିର୍ଚା ଗୁଟେ ବି ଧରିଛନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଇଁ ମିର୍ଚା ଖାଉଛେଁ ବଲଛନ୍ ଇଟା, ଆରୁ ହସୁଛନ୍। ଆର୍ ଇଟା ମୁଇଁ ବାଛିଥିନି ଯେ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ, ନି ବେଟା ବୁଟି କରବାର୍ ତାଲି। ସେମି, ମଟର୍ ଚନା, ସେମି ଇଟା ଅଧା ବାଛିନି ଆର୍ ଯାଏସିନ ମୁଇଁ ଗାଧି, ଲେଟ୍ ହେବା ବଇଲି, ଆରୁ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୋର୍ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଆପଣମାନେ ସିଓର୍ ଲାଇକ୍ କରବେ, କମେଣ୍ଟ କରବେ ଆର୍ ଜଣାବେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ କେନ୍ତା ଲାଗଲା। ତ ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଏତ୍କି ଥି ମୁଇଁ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ରଖୁଛେଁ। ବାଏ ବାଏ।